سکدا بغیر عثمان دے کوئی پودا لگے۔ ایہہ ایہناں دی طرفوں ہی ہے جی، ایہناں دی محبت دی طرفوں۔ بسم اللہ جی، السلام علیکم۔ یہ ساگر گارڈن ہاؤس میں پلانٹ لگا رہے ہیں۔ یہ مہمان ہیں ہماری، مہمانِ خصوصی۔ تو یہ ان کی محبت کی نشانی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کو پروان چڑھائے۔ بسم اللہ جی۔ گرمکھی پڑھ لیندے ہو؟ گربچن نواس، گربچن نواس۔ یہ اوپر جو لکھا ہوا ہے۔ ہاں۔ گربچن نواس۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ اس کی پکچر بھی لیں، ویڈیو کلپ بھی بنائیں۔ وہ آگے۔ پیچھے رہیں بھائی۔ جی، میں آپ کو نا ایک پرانا گھر دکھا رہا ہوں سنکھترہ میں، جو کہ موجود ہے تحصیل ظفروال اور ڈسٹرکٹ نارووال۔ ہمارے انڈیا سے مہمان جالندھر سے مسٹر اشونی جی، اور ان کا جو آبائی گاؤں تھا وہ سنکھترہ تھا۔ آپ، یہ دیکھو، یہ ایسے ہماری تصویر بنانی ہے۔ دیکھو، دیکھو۔ بالکل۔ اچھا، اچھا۔ ایہہ گھر تے فیروز صاحب دے۔ ہاتھ اوپر کرو تھوڑا۔ اوپر کرو ہاتھ، اوپر۔ زمیناں دیکھو، پنڈ دیکھو، آلے دوالے دیکھو۔ یہ درمیان میں آ رہا ہے نا؟ تے تسیں بیلی رام، باؤ رام، بیلی شاہ، ہیرے شاہ، اوہناں دا نام کداں پتا ہے؟ نہیں، اوہنے نام نہیں پتا، جیہڑے اوہ محلے دے ہن، کھتری، چونی لال، ترلوک، ایسر، اوہناں دا سانوں پتا ہے۔ بھابڑیاں دے وچوں کیہنوں جاندے؟ بھابڑیاں دے نہیں جاندے کسے نوں، اوہناں کھتریاں نوں جاندے۔ ایہہ جگہ دی کیہ تسیں ہسٹری تہانوں پتا ہے؟ ایتھے تھڑی ہوندی سی۔ ایہی؟ اچھا۔ کیہ ہوندا سی ایتھے؟ تھڑی دے اتے جھنڈا لگا ہوندا سی۔ اچھا۔ ہندوآں دا۔ ہندوآں دا؟ ہندوآں دا۔ ایتھے تک جینیاں دے گھر سن، ایہہ جی۔ سارے ڈھہہ گئے نیں، ڈھہہ گئے نیں سارے۔ ڈھہہ گئے نیں گھر۔ اوہ کتھے، کنی دوری تے نیں؟ کنڈی مل جائے گی سر، ضرور ملے گی۔ نہیں، نہیں، کنڈی ضرور۔ دریا دروازہ ہے۔ دریا دروازہ ہے۔ اگوں ایہہ گھر شروع ہوئے نیں تلیاں دے جی۔ تہاڈے توں اگے ایہہ تلیاں دے گھر شروع ہوئے نیں۔ ہیلو جی، قصبہ سنکھترہ۔ پتر، کوئی گل نہیں۔ ایہہ تلی فیملی دی کمیونٹی سی، اوہ اوہناں دے گھر نیں۔ کیا مشکل ہو گیا؟ یہ تو میں آگے بات کوئی نہیں ہاں۔ گرمکھی پڑھ لیندے ہو؟ گربچن نواس، گربچن نواس۔ یہ اوپر جو لکھا ہوا ہے۔ ہاں۔ گربچن نواس۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ اس کی پکچر بھی لیں، ویڈیو کلپ بھی بنائیں۔ وہ آگے۔ پیچھے رہیں بھائی۔ یہ تو سمجھ آیا۔ گرو نانک۔ پڑھنا کرنا۔ مائیاں نوں اچھا پڑھنا کرنا، انج کر کے۔ لیپ ٹاپ دے نچ نچ کندے ہوئے گا۔ میری مثل نہ ہوئے، مشہوری ہوئی۔ ساڈے کہندے کر لیا، نہ بنے گا، میں کوئی اوم، ایک اونکار لکھا ہوا ہے سرداروں کا، یہ سرداروں کا گھر ہے۔ سرداروں کا گھر ہے؟ ہاں۔ اور یہ کیا لکھا ہے سر نیچے؟ یہ نہیں پڑھا جا رہا۔ اس میں گرو نانک کیہڑی لڑی توں دسو ایہناں نوں؟ کیہڑی لڑی توں؟ ویڈیو۔ اپنا جینی جی بھابڑے۔ اچھا، اچھا، جینی بھابڑیاں دے ایتھے مکان سن۔ اچھا۔ اوہ تن تن منزلہ مکان سن۔ تن تن منزلہ؟ ہاں۔ اوہناں دا کوئی وڈا مکان وی سی اچا، چھ ست منزلہ وی سی کوئی قلعہ جیہا؟ چھ منزلہ کوئی نہیں، پنج چار، پنج چار۔ چار پنج سیگا۔ آہ لکھو دا مکان سی تے اکبر دی کوٹھی ہے، کوٹھی ہے۔ ایہہ پنج منزلہ۔ آہ دوسرا مکان سی، ایہہ چار منزلہ۔ کیہناں، کس شاہ دا؟ پورا کمپلیٹ۔ لکھو شاہ دا۔ یہ پورے پاکستان میں ٹریولنگ کرتے ہیں۔ ہاں، لکھو شاہ اوہ دکان دا لکھاں دے پوا والی۔ تہاڈی عمر کنی ہو گئی؟ میری عمر ہوئی ہے 97 سال۔ نہیں۔ بیلی رام، باؤ رام، ہیرے شاہ، بلے شاہ۔ میں کیہا تاں جیہڑا نا مکان اوہی لکھو شاہ۔ کارڈ نہیں تے سمجھ آ گئی تہاڈی کہ عمر 91 سال دس رہے نیں۔ تے تسیں بیلی رام، باؤ رام، بیلی شاہ، ہیرے شاہ، اوہناں دا نام کداں پتا ہے؟ نہیں، اوہنے نام نہیں پتا، جیہڑے اوہ محلے دے ہن، کھتری، چونی لال، ترلوک، ایسر، اوہناں دا سانوں پتا۔ بھابڑیاں دے وچوں کیہنوں جاندے؟ بھابڑیاں دے نہیں جاندے کسے نوں، اوہناں کھتریاں نوں جاندے۔ ایہہ جگہ دی کیہ تسیں ہسٹری تہانوں پتا ہے؟ ایتھے تھڑی ہوندی سی۔ ایہی؟ اچھا۔ کیہ ہوندا سی ایتھے؟ تھڑی دے اتے جھنڈا لگا ہوندا سی۔ اچھا۔ ہندوآں دا۔ ہندوآں دا؟ ہندوآں دا۔ اچھا۔ تے اوہ کڑی اصلی ہن، اوہ چلو سنگھ کیہدے مالک سن، اوہدی زمین جیہڑی ہے نا، سنکھترہ لے کے تے ایہہ بلو والی کندھاں لگ، اوہناں ناما۔ کنھے دی بابا جی؟ بھابڑیاں دی؟ نہیں، اصلیاں دی۔ اوہ سیٹھی کو آ گیا۔ سیٹھیاں دی، سیٹھیاں دی۔ سیٹھیاں، چونی دی، ترلوک، ایسر۔ اوہ تن بھرا۔ اچھا، ایک دو تصویریں۔ چل۔ اچھا بابا جی، نال نال دسدے جاؤ نا، پرانا بازار ہے نا سنکھترے دا؟ ہاں، پرانا ہی ہوئی۔ ہاں۔ ٹھیک۔ ایہہ دکان ہے لکھو کھتری دی، آہ دی دکان۔ ایہہ والی۔ کپڑے دی دکان سی اوہدی۔ اچھا، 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 اچھا۔ بڑی تاریخی دکان ہے۔ جیہڑی تسیں لسٹ دتی ہے نا مینوں، اوہناں جی دے دادا جی دا پردادا جی دا نام ہے۔ اچھا، ایہناں نوں پتا ہے؟ ایہہ ہن ناں چیک کراؤنا میں ہن۔ بھائی جان، یہ دکان ہماری ہے۔ نہیں، لے لو۔ اور کپڑے۔ آگے آ جانا۔ ایتھے لوک کیہڑی جگہ؟ ایہہ بہت سمجھ آؤندا جیہڑے ایہہ۔ بھیا، میرے پاس ہمارے ساتھ ایک پرانا گھر۔ اوہیو گلیاں، جنہاں گلیاں دے تہاڈے بزرگ آیا جایا کردے سن۔ بالکل، آئے گئے۔ پرانے نشاناں نوں تسیں تازہ کر رہے ہو۔ ہاں جی۔ یہ چپس بھی وہی ہے۔ آہو جی۔ یہ والا۔ یہ پرانا ہے۔ اوپر جا سکتے ہیں؟ یہ کہہ لیں کہ ایک واحد ایک ایسا گھر ہے سنکھترہ میں جو مطلب اپنی اصلی حالت میں موجود ہے۔ یہ یہاں سے۔ جی، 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 یہ چوگاٹھ۔ یہ بڑی مضبوط ہے، پکی چوگاٹھ ہے۔ اس کی وڈتھ چیک کریں۔ ہاں۔ ٹھیک ہے، دروازے کا ڈیزائن دکھائیں۔ ہاں۔ عثمان بھائی، دروازہ بند کر، بچے کو ادھر آؤ بیٹا۔ کر دو۔ یہ۔ ہاں، یہ دیکھیں اب دروازہ۔ کریں سائیڈ پہ۔ یہ دیکھیں۔ میرا بھی ویو لیجیے۔ جی۔ کلک کر لیجیے۔ پکچر لے لو۔ پکچر لیں گے دروازے کے ساتھ۔ وہ، یہ، سر بتائیں، ڈاکٹر بیلی رام، ان کا گھر؟ ڈاکٹر بیلی رام کا گھر ہے۔ ہاں۔ اچھا۔ 1 منٹ۔ تے جنہاں نوں تسیں ملے، جنہاں دی فوتگی تے تسیں گئے سو نا۔ ہاں، میں دیکھا۔ میں اسی لیے، میرے کو پتا ہے ڈیزائن۔ یہ سارے پرانے ہیں۔ بنائیے تصویر۔ جی۔ چلو سر، بوبی، تیرا نام کی اے منڈیا؟ مصعب۔ دیکھیے جی، بھیا بادشاہ دے پرانے ہین نا۔ آپ تھوڑا سا پیچھے۔ تھوڑا سا اس طرف ہوں آپ۔ زوم نہیں ہوتا اس میں۔ بس۔ ہاں۔ اس طرف دیکھیں۔ یہ مندر کے وارث ہیں۔ اس طرف، ٹھیک ہے۔ سنکھترے کے رہنے والے۔ ٹھیک ہے۔ یار، اس طرح کی ہمارے دونوں کو فوٹو بناؤ، یہ ایسے۔ یہ بیچ میں وہ مندر ہے۔ ٹھیک ہے۔ ایہہ دیکھو، شہر دے جس کونے تے وی جاؤ گے نا، مندر دکھے گا تہانوں۔ ارے تسیں جی، میں آپ کو نا ایک پرانا گھر دکھا رہا ہوں سنکھترہ میں، جو کہ موجود ہے تحصیل ظفروال اور ڈسٹرکٹ نارووال۔ ہمارے انڈیا سے مہمان جالندھر سے مسٹر اشونی جی، اب وہ ان کا جو آبائی گاؤں تھا وہ سنکھترہ تھا۔ آپ، یہ ایسے ہماری تصویر بنانی ہے۔ دیکھو، دیکھو سر۔ بالکل۔ کہ نہیں؟ ایہہ مقصد تاں اچھا، اچھا۔ ایہہ گھر تے بھروسہ۔ ہاتھ اوپر کرو تھوڑا۔ اوپر کرو ہاتھ، اوپر۔ زمیناں دیکھو، پنڈ دیکھو، آلے دوالے دیکھو۔ یہ درمیان میں آ رہا ہے نا؟ یہ ادھر آتا ہے۔ اوہ مندر دیکھ لو، لک گئے۔ دو چھوٹے مندر۔ دو چھوٹے مندر ہیں۔ لک گئے۔ ایہہ اچا۔ ایہہ ڈیزائن ہالے وی پرانے برقرار۔ ہاں۔ امپورٹنٹ چیز یہ ہے۔ آپ یہاں کا نظارہ کریں گے، میں آپ کی ایک ویڈیو بناتا ہوں۔ اس کے اوپر گملے ہوتے تھے۔ ہاں جی۔ ہے نا؟ شیشے دے سیگے، آپنا، چینی دے سیگے۔ ایہہ دکھدا پیا۔ چینی کے گملے تھے۔ ہاں۔ وہ بھل گئے۔ ان کے لیے، پرندوں کے لیے پانی تھا۔ ہاں۔ ایہہ کوٹھے؟ نہیں، نہیں، وہ نہیں ہے جی، سر، وہ ایسا جی، ایسا، ایہہ کوٹھے؟ ساہمنے کوٹھی۔ کوٹھا اے۔ پچھے بڈھا پنڈ؟ ہاں جی۔ تے ایہہ دو والا؟ ہاں، ایدھر دو، اگے لال چوک، اس اگے دو والا، اس اگے۔ ایہہ پنج نیں؟ ہاں جی۔ اوہ ساہمنے کھارا۔ اوہ ساہمنے۔ اوہ بلال۔ اچھا، اوہ سارے پنڈ جیہڑے سراؤنڈنگ نیں، ایہہ سارے خرید و فروخت ایتھوں ہی کردے سی۔ ہاں جی۔ ایتھوں تک وڈے دا والا یہ شہر ہے، اسے 58 ولیج لگتے ہیں۔ اچھا۔ اوہ، 58؟ 58۔ 58 پنڈ لگدے نیں۔ واہ، واہ۔ ٹھیک۔ اچھا، یہ جیسا یہ سیڑھیاں ہیں نا، اس طرح سے ملتان میں شیش محل جو ہے، اس کا بھی اسی طرح سے۔ یہ پرانی ہے، لکڑی لگی ہوئی ہے۔ پرانی ایک ایک چیز۔ یہ پرانے۔ اس میں دیار کی لکڑیاں تھیں نا، تو وہ پانی آتا تھا، اس لیے ہم نے لینٹر ڈال دیا پھر۔ چلیں، اچھا کیا۔ ہاں، یہ تو پرانا تھا نا۔ چل، مست پکے ہو گئے۔ جی۔ اسی وقت کا لکھا ہوا ہے۔ کی چیز؟ یحییٰ منزل اور قیوم ولا۔ یحییٰ منزل اور قیوم ولا۔ ولا۔ اچھا، اچھا۔ ایہہ بندے نوں ساری اوریجنل گرل۔ ہاں۔ ویسے ہی پلرز ہیں جو ٹیپر کر رہے ہیں اور ان کے راؤنڈ کی بجائے ان کو آکٹاگون بنایا ہوا ہے۔ اچھا، اچھا۔ کیا بات ہے۔